Манай Эрхүү можын Алайрай түүхэтэ түб газарта байнабди мүнөөдөө. Центр буддизма гэдэг. Минии һанахада, минии хэлэхээр, минии бодохоор, энэ газарнай, манай Алайрай дасанай газар, манай Эрхүү можын түүхэтын хүсэтэй газар гэжэ тоотой. Тэрэ һанаа сэдьхэлэй тэрэ юун, түүхэтэй юунэй газар, хүсэтэй газар гэжэ хэлэдэг юм. Тиигээд энэ байһан дуганаймнай 2007 ондо барижа захалаа һэмди. Тэрэнэй урда тээ энэ байһан, тэрэ зураг дээрэ байһан манай Алайрай дасан байһан, энэхэн, энэ буланһаа 1 метр саана гээд баруун урда болоно байһан. Эндэ мүнөө харахада, энэ юуниинь хуу, фундаментнай тэрэ юун хуу харагдана, даже мүнөө харахада, ногоороод байхада харагдана гоёор. Тэндэ байһан байна. Тиигээд официально юугээр, түүхэдэ юу гэжэ хэлээтэй, манай Алайрай дасан шатаагаатай гэжэ, галдаһан. Революционернүүд ерээд галдаһан байгаа гэжэ, тии. Хоёрдохи версиинь, тэрэнээ задлаад, школьная прачечная, столовая баряад, тиигэжэ бэшээтэй. Но тэрэнээ, тэрэн тухай ябажа одоо олон ябааб, минии танилнууд, нүхэдүүд, ламанууд, тэрэ шадалтай, дээдын эрдэмтэй хүнүүд ба юугээр, шэдитэй хүнүүд, то есть, ну, экстрасенсы гэе даа, харуулжа үзүүлхэдэмнай, тэрэнээ юун гэжэ хэлэнэ, тэрэ хоёр версишни нэгэ юумэндэ орно. Тэрэ баруун хада буланһаань, тэрэ зүгһөөнь хоёр залуу буряадууд ерээ, буряадууд. Һүниндөө ерээ, коктейль Молотова баряад, галдахаяа. Тиигээд энэ һогтуу буряад, Шоно буряадын залуу. Алдаад, тэрэ хаанашье, би таантай ябааб, би ябанаб. Ши орохогүйш, бидэ хэрэгээр, ажалаар ябажа байнабди гээд. Намарта ябанагүйб. Тэрэшни ерээд галдаад, галдаад, надаа оруулаа ерээд, галдаа, шэдээ, шэдээ. Тиигээд дасаншни галдажа захалаа, тиигээд хүнүүд хараа юм даа, хараад гүйжэ ерээд, хуу унтараагаад, яагаад хуу, шабаагаараа хуу сохижо эбдээд, урхажа юм хуу, шабаагаараа хуу шэдээ гаргаа. Ну, тиигээд дасанай юумэ һайн галдаа. Но восстановлению не подлежало. Барихада юумэ үгы байгаа. Тиигээд было принято решение, тэрэ дасанаа задлаха гээд, тэрэ задлаад, тэрэ моднуудаарнь как раз школьная столовая, прачечная баригдаһан байгаа. 2007 ондо манай Баир лама Будаев хэнэй, манай Олег Владимирович Хлодоровай хэлэһэнээр ерэжэ, энэ дасанаа бодхоогоо, һэргээгээ, һэргээлгын ажал ябуулаа. Тиигээд тэрэ байһан прачечная задлаа, энэ байһан хойно прачечная байгаа. Тэрэнээ задлаад, асараад, энэ байһан дүрбэн хоринын юун, юунуудынь, дуганаймнай тэрэ өөрынгөө бэеэр бодоһон гэжэ тоотой, өөрынгөө бэеэр бодоо. Тиигээд энэ дуган соо байнабди. Тиигээд юун тухай гэжэ хэлэхэб. Тиигээд энэ байһан Алайрай сэсэрлиг, Аларский сад, знаменитый на весь мир уже, да, потому что үнэхөөр хэлэхэдэ, манай дэлхэй дээрэ энэ ламын сэсэрлиг гэжэ байгаагүй хаш даа. Энэ байһан сэсэрлигшни, энэ моднуудшни юунэй арад асарда һуулгагдаһан, Бельская тайга гээд бии. Манай Саян хаданда. Тэндэһээ асараад һуулгаатай. Тиигээд мүнөө болотороо юундэ отличительная черта, нэгэ юутэй гэхэдэ, энэ байһан модшни хада дээрэ ургадаг. Намаг газарта ургадаггүй. Вот почему так случилось, что именно в такой болотистой местности, можно сказать, она проросла. Здесь не что иное, как манай ламануудай шэдиин проявление вот этого ума, силы и ума наших великих лам столетней давности. Тэдэнэрэй шадалаараа боложо, энэ һуулгаа даа. И намар болгон манай үхибүүд пакет абаад, хуу гүйлдэлдэдэг. Юу, һамараа суглуулжа. Ходит, вала, говорит, ходит. Но, и тиигээд болоод дуусхада, 100 жэлэй саада манай шэдитэй ламанарай һуулгаһан тэрэ һамарынь эдижэ байхада, ямар шэдитэй, ямар үнэтэй бэ тэрэ, адис хүртэнэ. Благословение какое получает. А это же великое дело. Но, тиигээд энэ манай сэсэрлиг. Би тиигээд тэрэ, эндэ шэрээтэ болоод ерээд байхада, яаһан байгаа. Олон ябаа гэжэ хэлэжэ байнаб, олон ябажа асуугааб, тиигээд намайе һурадаг байгаа. Шинии дасанайш тойроод юун түгэд, тэрэ плотной стеной стоят защитники гэдэг байгаа. Бо, юун шуу бэ гэдэг, тэрэ дуган барижа, юун шуу бэ, хурлааш хурнагүйбди гэжэ байгаа бэшэ. Только-только начинали. Но хурлаа хуража байгаа, но юун, этого не было всего. Тиигээд байжа байтараа гэнтэ ухаанда амараад, манай энэ байһан модшни тойроод модон как защитники стоят, как защита, как плотной стеной. Благодаря чему, один из моментов, благодаря чему манай Ламский сад сохранился. Второй момент гэхэдэ, манай Алайрай зон һүзэг һайнтай, гүнзэгы һүзэгтэй, они очень глубокая вера. Вот, они очень богобоязненные люди. Тиигээд тэрэ совет засагай үедэ наашаа орохоо айдаг байгаа. Ну, что, тугалынь гүйгээд орно, хонинынь гүйгээд орно, намнажа гаргаха хэрэгтэй тиигээд. Хэлдэг байгаа, юм эбдэжэ болохогүй, юм бү даараа хэрэгтэй гэжэ. Ороод тэрэ гэшүүн хэбтэнэ. Тэрэ 10 жэл хэбтэнэ. Тэрэнээ хугалаад ехээр айдаг байгаа. Ой, буду, сейчас меня накажут, ветка сломал, говорит, да? Ну, тиигэжэ айдаг байгаа. Вот второй момент, почему Ламский сад сохранился. И третий момент, такой физический момент, когда говорим о том, что вот Виктор Бажеевич Мохосоев в своё время действительно, он как бы, ну, как бы грудью на трактор бросился, когда вот трактора пришли, чтобы сносить манай, потому что было принято решение энэ газар дээрэ ондоо какое-то учреждение бариха гэжэ. Тиигэхэдэнь, ну, он наш краевед, и он защитил наш сад, вот, буквально. Вот ещё такой момент есть. Благодаря чему вот манай Алайри дасанай сэсэрлиг гэжэ не был тронут, и вот амиды мэндэ байна, тэндэ, тэрээн дунда бидэшни һуужа һуунабди. Тиимэ түүхэтэй, тиигээд мүнөө жэлдэ, энэ жэлдэ хадаа 210 жэл, нёдондо 210 жэлэй ойн тэмдэг тэмдэглээ һэмди. Найр хээ һэмди, тиигээд олон зон суглараа, ерээ, тиигээд. Тиигээд манай түүхэтэй газар дээрэ эндэ тэндэ бурхад олдоно. Жэшээнь, энэ колба соо харахада, манай тэрэ шэлэн колба соо бурхан һууна, бидэшни отреставрировали. Вот, и юун ямар илгаатай гэхэдэ, энэш гараа иигэжэ баряад һууна. Иигэжэ, иигээд һуудаг, иигээд. Иигээд. Вот. Чагжаа гэжэ нэрэтэй, манай юугаар чагжаа. Дамин чагжаа. Ну, или юугаар мудра, да? Положение пальцев. Вот, иигээд байдаг, иигээд һуудаг. Тиигээд бидэшни энээниие бэдэрээбди, ямар бурхан бэ, хэн бурхан бэ гэжэ. И мүнөө болотор олоогүйбди, хэн бэ гэжэ мэдэнэгүйбди. А тиигээд объяснение, да, вообще? А вот расскажу потом ещё. Тэрэнэй һүүлдэ бидэ бэдэрээбди, олоогүйбди, Тибет, Инди, хуу зон ябаад, хуу һураад, хэн мэдэнэ бэ. Тиигээд нэгэ хэды жэл саада тээхэн манай Бимба лама, манай мүнхэ буянай сахюусан Бимба лама Доржиев. Тэндэ манай нэгэ төөдэй иибии ерээд һуугаа, приёмдо һуугаа, иигээд һуугаа. Ши, та юундэ иигээд һуунабта? Тиихэдэ манай Алайршни иигээд мүргэдэг гэжэ. Бидэшни иигээд мүргэнэгүйбди. Как бы иигээд, иигээд мүргэнэгүйбди. Иигээд һуунабди, оказывается, манай Алайр нютагшни мүргэхэдөө. Поэтому у нас Алайрин Будда. Не тибетский, не этот, именно аларский. Алайрин Будда. Тиигээд һаяна дуулахадамни, манай Ольхоной буряад баһа иигээд һуудаг юм байна. Ольхоной буряад иигээд һуудаг юм байна. Тиимэ һонин. Тиигээд энэ бурхамнай хүнэй досоо байһан муу юумэ гаргадаг. Урбуулдаг, онгилдог. Срывает маски, конечно. Мы в этом убедились, что большие резонансные у нас события здесь были, поэтому действительно в этом убедились. Досоо байһан юумэ хуу гаргадаг. Муу гаргадаг, хэр муу гаргадаг. Хүншни меняется, харахаар байдаг шэнги. Тиимэ болоо. Энээнэй истори, энээнэй түүхэ ямар байнаб гэхэдэ, баһашни юунүүдтэ, хаанашье, нэгэшье саарһан дээрэ бэшэгдээгүй. Минии тэрэ шэдитэй нүхэдэй хэлэһэнээр болоно. Ну, то есть, по словам моих друзей-экстрасенсов, да, тэрэшни иигээд болоно. Манай эндэшни буряад лама энээниие бүтээгээ, энэ бурхые бүтээгээ. Бүтээгээ, тиигээд өөрынгөө ламанартаа, нүхэдтөө харуулхадань, своим ваджрным братьям показал, яагаад юу хэбэш гээ. Ямар һонин бурхан бэ, хаана юм, нигде нет такого же. Болииш, так бү бариш гээ юм даа. Тэрэшни немножко огорчился, жаахан яагаад, тиигээд зүрхөө дараад гэртээ абаашаад табяа. Гэртээ табиһан байгаа. Ну, тиигээд хубисхалай үеэр, революци болоод байгаа, тиигээд тэрэ хубилаад лэ, хаяад, тиигээд 2017 ондо. 8 ондо. А, 8 ондо асараа. 17 ондо олдоо, 18 ондо асараа энэшни. Эндэ манай главадамнай асараад, Баясхалан лама байгаа, эндэшни асараад, эндэ дасандаа үргөөд асарһан байна. Тэрэнэй һүүлдэ энээнииешни два раза возили, дасаншье хоёр тысячи реставрировали, шүлэгүүдээ яагаад, энэ бурхамнай эндэ иигээд һууна. Иимэ һайн олзотойбди, иимэ манай Алайрин буряадай, Алайрин дасанай шэдитэйбди, нангин шүтээнтэйбди. То есть святыня у нас такая есть, своя, именно аларская. А тэндэ маленькая колба байна. Зелёная Тара, Ногоон Дара эхэ. Зима хотодо, Зима хотодо нүхэртөө ошожо зайжа ябахадам, эхэнэр минии юун гаргаад үгэнэ. Нам на цветмет, на юун, продали, юу, отдали гэжэ. Цветмет асаржа үгөө. Би хараад, удаан хараад байгааб, тэрэ, как минимум, тэрэ нүхэр хэлэһээр: вы глаз не отводите гэжэ. Яахаб, тиигээд би хараад лэ, мүнөө великолепная работа. По юугаарнь харахада, ажалаарнь харахада, манай буряад ламанарай, буряад юунүүдэй гараа. Манай буряадууд хэһэн. Хаана холын бэшэ, эндэ манай буряадууд хэһэн. Тиигээд юундэ Зима город байгааб гэхэдэ, хубисхалай һүүлдэ тэрэ манай ламануудые сүлэлгэндэ эльгээхэдэ, манай олон ламанар тэндэ байгаа. Хэды ламанар именно в Зиме были. Нэгэ ушар бии, юундэ гэхэдэ, краеведческий музейтэй баһа холбоотой, Зимын хотын. Гомбоев, Гомбоев лама байһан байна тэндэ. Но версия, что один из наших Пандито Хамбо лам, глав буддистов России байна. Тэрэшни тэндэ сүлэлгэндэ байгаа, тиигээд каким-то, ну, в общем, тэрэ ушарынь зугаалахада, тэдэниие шууд на расстрел абаад ябаа. Тэдэ хүнүүдые. Баряад, суглуулаад абаашаад, орой һүни ой соо абаашаад, холо абаашаад. А тэрэ Гомбоевшни заахан муужаржа унадаг байгаа, бэлүүрээд унадаг байгаа. Ну, в обморок падал, когда, ну, старика видит, үгы хуу хараад, тиигээд архадаар унадаг байгаа. Тиигээд как раз перед выстрелом старик появился, что он тогда вместе с ними упал. Ну, подумали, что алаабди гэжэ. Ну, тиигээд закопали. Хуу оружейника, ну, закопали. Хуу шорой шабар. Тиигээд орой болоходо тэрэ солдадууд, которые стреляли, там бодоһон, тэндэ галаа тойроод, архияа уужа һуугаа. Ну, хүнүүдые алаад байгаа, тэрэ юу, стресс на, стресс на. Харахадань, тэрэшни из темноты, из леса гараад ерээ. Хуу шабар тэрэшни. Хүтэрдөө хуу, тэрьедээ хуу. Всё побросали, убежали. А залуу капитан байгаа гэнэ, командирынь. Тэрэнь бэеэ баряад яагаад: «Ты прости нас, это не наша вина, ну, выполняем приказ». На, найдём озорника, будто я же, ну, будто бол, я же так бордо ставил. Ши эндэ намайе хүлеэ, гээ. Нэгэ хоёр-гурбан үдэр хүлеэхэдэ, би ошоод, шамда саарһа бэлдээд ерэхэб, гээ. Паспорт хээд ерэхэб гээшэ. Тиигээд хоёр үдэр соо байгаад, нэгэ эдихэ юумэ хуу олгоод, тиигээд хоёр үдэр соо хүлеэгээд, тэрэшни ерэхэдээ паспорт асараад, ондоо нэрэ дээрэ паспорт асараад байгаа, тиигээд в городе Зиме тэндэ нэгэ эзытэй хамтаржа һууһан байна, тиигээд сапожником юугээр ажаллаад. Всё время тэндэ байгаад, тиигээд. То есть одна из историй, вот, а там несколько лам таких было. Ну и я полагаю, что вот Ногоон Дара эхэ бурханшни тоже тэндэһээ ушартай. Тэндэһээ ушартай. Тиимэ. Аһа, тиимэ, тиимэ ушарнууд бии. Тиигээд үшөө юунүүд, бурхад олоо, тэрэ заахан Ногоон Дара эхэ баһа олоһон Капустинский. Тэндэ олоходонь, би тэндэ пока не насовсем, но вот это отдал в музей краеведческий, но в Кутулике пока тэндэ байжа байна, но условие, что потом заберу, вот это потом отреставрируют тоже, да. Тахиха яахада, эндэ наашаа морилоод ерэхэ. Тиимэ ушарнууд бии манай эндэ. Манай Алайрай дасанай сахюусан Лхамо, Балдан Лхамо сахюусан тэндэ. Вот, одна из основных наших покровительниц, покровительница Далай-ламы. Вот, и Жамсаран сахюусандаа хурадаг юм даа манай хүн, хурадаг юм байна. Тэрэ зурагууд, дүрсэнүүдынь. Тиигээд лэ юу, тэндэ баруун урда бэедэ юм байна. Алайрай дасанай шэрээтэ ламануудай бариһан гэртэй. Деренчеевтэн, үшөө хэнтэн бэлэй? Род Деренчеевский же. Аһа, аһа. Деренчеев, ну, они нам в 2021 году в январе дасанда үргэжэ бусаагаа. Но этому дому более 150 лет. Тэндэ байдаг, би тэндэ хэды байгааб, могу сказать, что там, юутэй, чувствуется, сэдьхэлынь гэхэ юм гү даа, тэрэ гэрэй һүлдэниинь. Тиигээд, помимо этого, би наашаа ерэхэдээ, в 2004 году, 2005 ондо дахяад ажалдаа наашаа Эрхүү можо ерэһэн байгааб, би өөрөө Зэдын би. Тэрэ гайхалтай, вот, асуудалтай, би юу гэжэ, би Зэдын хүн эндэ хаа яагаад ерэшэб гэжэ гайхаад байгааб. Тиигээ, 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 хэды байгаа, жэл жэлээр ябаа, ябаа, тиигээд заа зуухан юу, суглараа, суглараа информаци. Энэ гэр соо, энэ шэрээтын гэр соо минии гурбан түрэлнүүд байһан байна. Гурбан шэрээтэ шуһаараа. Тиигээд, видимо, ну, самая такая, ну, версия, да, наиболее, которая напрашивается, что почему я здесь. Тиигээд эндэ байжа байна. Тиигээд та, тиигээд эндэ ерээд, шэрээтэ болжо ерээд, мүнөө болотор эндэ байгаа, тиигээд дид хамба болоод, тиигээд уже по области. Тиигээд эндэ айлшадта тоже һонин түүхые хөөрэжэ байна.